Cou walis ke? Oe Bos Raju. Ma lao kaiku Hama? Lao sakola ni. Tabe si sakola ke nggomi? Do'o e sakola ke mada, tabe kombi liri na. Mai nahu ma lao otom. Tiwara piti e. Wati raho ku piti mu, nahu ma ngupa pahala. Caru wali rawi ita ke Bos Raju, raho to'i sanai-nai na. Eh, Bos Raju, lampa ra. Hamae, caru nente oto? Seakan-akan ita ke mada ma bou pra nente oto ku. Kone loa sodi wali. Eh, Bos, wa'u rongga, wa'u rongga sekolah mada ke. Terima kasih, Bos e. Sekolah ka tantu, Hamae. De jelas ni nahu. Wu'u adeku sama labo wara HP nahu dei tas nggomi re. Ain pana wa'u. Be ku HP ke? Alae, sorry Bos e, lain mada ma weha HP ita re, wara ndain dei tas. Kalo sasara ajab isi tas mu re, nahu ne'e eda. Ede, wara King Kong rau re, ra weha mada di amba maku ake ke. Bau weha kaim, Hamae? Wati mbein piti belanja sekolah mada e, taho ra e mada ma lao wa'u, terima kasih. Nais ain nefa mai weha wa'u mada wali ita. Hai. Alae, wa'ura mpanga walin kunci oto nahu, eh, Hama, bau minti nggomi re. Kunci oto nahu cara. Ake, ake, lah, ake koe kunci, batai mampu, ini nahu. Fo sama cara mampu. Kunci oto, aina rai toimu. Lah.